Newspaper osang kaket indang jembidangji, anogoshia tetsü oshi nung, Ao oshi nung adokba osang kaketji Ao Milen aser Tir Yimyim ta lir. Na ya item osang kaket ana ya azünger mazünger, aser item osang kaket nung oset balala aser adokba balala ya ne tebilemba tema kechisa lir? Osang kaketji kecha original masü. Langka nungi langka meyipzüker. Kodang osang ka meyipzükdir, English agi jembiba, Hindi agi jembibaji, Ao agi kodang meyipzükdir, parnok oshiji parnok culture nung jembir. Kodang Ao agi meyipdir, Ao culture nung meyiptsüla. Ta nung, taoba maha nung, "Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio spent 30 minutes with Prime Minister Narendra Modi" ta shia lir. Aji Ao meyip Spend ta asübaji, pa kisüngdang meyip nungbo indok ta asütsü. Ta nung, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i Prime Minister Narendra Modi den minute 30 indoka jembi ta lirji. Indok sangla nikitibaji. Minute 30 sensak asem ta meyiptsüba do. Na. Sangla ibaji Ao culture meyipra do. Na, anungji sentence-ji, tangar oshi kaji, idakji par culture nung zülua lir. Na. Asenok culture kodang meyipdir, parnok indangji ama adoker communicable, koba ka shir, ibaji. Pa idakji tesayur ka ama inyaka küm pungu liasü. As teacher, as tesangla ama ta asü ya. Saka pa idakji küm pungu tesayur ama inyaka liasü kodang südir tesayur masü aji. Ama ta asübaji ke. Anungji shitakba Ao culture nung meyipdir sangla pa idakji küm pungu tesayur inyaka liasü dang asütsüba do. Amaji kechiba arur. Anungji Ao Milen asang, Tir Yimyim asang, ano tanga oshi asang, kodang translate asüdir, iba translate asüba nungji, tangar culture nung alibaji, Ao culture kodang meyipdir, Aori angatettsüsa meyiptsüla.